Namaca̱x yadauxgü ya, ngẽmaãcü yaxõ? Tama. Aixcüma wüxi i ngẽxguma na tarüngẽxmena rü na yaxõ, ngẽmaãcü yaxõ. Erü ma, toxü̃ ngunexü̃ capaz na nagugü i toxü̃ ngunexü̃. Aixcüma na ya i corre na toxü̃, chama de na yaxõ, na gu. Então, ngẽma, ngẽmaca̱x, ngẽma escolha, Tupana wane, wüxigu. Rüe̱xma, ta̱xacüca̱x i ngextama tama ngẽma tempo, ngẽma nagu, ngẽma curü geração. Rü tá Tupana rüe̱xma cumpre ngẽma aixcüma. Ngẽxguma i sexẽgü ngẽma yaxõ. Nangẽxma i curü necessidade, Tupana rü marü nüna, marü nüna pa. Tama ngẽma pa, Tupana na ta̱xacügüxü̃. Ngẽxguma i tama, ngẽxguma i tama, nangẽxma ya Pedro, marü wa? Tupana ena nangẽxguma ngẽma curü oxaixü̃, rüe̱xma. Amém. Chorü testemunho sempre. Tá, irmã? Nüxü̃ charüngüxü̃ ngẽma Tupana chorü vidawa. Guaraquã, ngẽma seminariotaxü̃ ngẽxmagü. Ngẽma wena i aixcüma. Tupana. Erü ngẽma Tupana rü tama i tugü, tama i tugü. No último ano, nagu ita choxü̃ rü ñanagürü. Mama pati ña, mama campo ministério, na wena i tugü, na wena i tugü. Na wena, pene, pene. Ai, como espera. Toxna desafio, né? Toxna jovem, né? Acre não vai ter, agora chama propósito, toxna, né? Tupana propósito, ngẽma ta̱xacü. Ta̱xacü, esa na wena. Pegüna ngẽma, ngẽma ta edificação. Tupana curü vontade. Seja minha querida pessoa, seja minha querida vontade, já aceita, né?